ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୟ ଶ୍ରୀ କ୍ରିଷ୍ଣା। ଯେନ୍ତା କି ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ କି ମୋର୍ ଦିନ କିଚେନ୍ରୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିସି, ହେଲେ ଆଜି ମୋର୍ ଦୁକାନରୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇଛେ। ଆଜି ବି ହଜବେଣ୍ଡ ଘରେ ନିନା, ବାହାରକେ ଯାଇଛନ୍। ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଆଗରୁ ବି କହିଥିଲି, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଦିନ ଏନ୍ତା ଥିସି କି ସକାଳ ଟାଇମ୍ ମତେ ଏକଲା ଦୁକାନରେ କଟାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଘରର ରନ୍ଧା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦୁକାନର କାମ ବି କରବାକେ ପଡ଼୍ସି। ତ ଆଜି ବି ଠିକ୍ ଏନ୍ତା ଏକା ସିଚୁଏସନ୍ ଥିଲା। ଆଜି ସକାଳୁ କଷ୍ଟମର ଆସିଗଲେ ତ ମତେ ସେମାନକେ ଆଟେଣ୍ଡ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ଲା। ଇଆଡ଼େ ଘରର ସବୁ କାମ ବନ୍ଦ। କାମ ବେଲେ ଇ ଟାଇମ୍ରେ ହେନ୍ତା ବିଶେଷ କିଛି କାମ ନି ଥାଏ, ଖାଲି ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଏକା ଥିସି। ତ ଯେତେବେଳେ ଟାଇମ୍ ମିଲବା ସେତେବେଳେ କର୍ମା। ଦେଖନ୍, ଦୁକାନରେ ଖାଲି ବିକବାରଟା ଆଉ କଷ୍ଟମରକେ କନଭିନ୍ସ କରି କରି ଜିନିଷ୍ ଦେବାରଟା ସହଜ କଥା ନିସେ। ଗୁଟେ କଷ୍ଟମର ଯେତେବେଳେ ଆସବେ, ସେ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ରେ ପସନ୍ଦ ନି କରିଥନ୍, ବହୁତ ଗୁଡ଼େ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଆଉ କପଡ଼ା ଦୁକାନର କଥା ତ ଛାଡ଼ନ୍, ବହୁତ ଅଲଗା। ବାକି ଜିନିଷ୍ ହେଲେ ଟିକେ କମ୍ ଜିନିଷ୍ରେ ବି ସେମାନେ ପସନ୍ଦ କରି ଯାଏସନ୍। ହେଲେ କପଡ଼ା ଦୁକାନରେ ସେମାନକେ ବହୁତ ଜିନିଷ୍ ଦେଖାର୍ ଯାଇକିନା ପସନ୍ଦ ଆସିଥିସି। କଷ୍ଟମର ସାଙ୍ଗେ ଭଲ୍ ଭାବେ କଥା ହେବ, ଜିନିଷ୍ ଦେଖାବ, ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ପସନ୍ଦ ଆସିଗଲା ପରେ ସେମାନକର୍ ଏଫୋର୍ଡେବଲ୍ ପ୍ରାଇସ୍ରେ ସେମାନକେ ଜିନିଷ୍ ଦେବ। ତାର୍ ପରେ ସବୁ କପଡ଼ାକେ ଫେର୍ ସାଇଜ୍ କରି ରଖବ। ବିଲକୁଲ ସହଜ ନିସେ, ହେଲେ କରବାକେ ପଡ଼୍ସି। କାଁଯେ କି ଦୁନିଆରେ ଯଦି ଆମେ ଭଲ୍ କିନା ଚଲ୍ମା, କିଛି ପଇସା ପାଏମା ବେଲେ ଆମକେ କଷ୍ଟ ତ କରବାର୍ ଲାଗି ଏକା ପଡ଼ବା। ବିନା କଷ୍ଟରେ କିଛି ନେଇ ମିଳିଥାଏ ଆମକେ। ଆମେ ଜୀବନରେ ବହୁତ କିଛି ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ପାଏସୁଁ। ଜୀବନ ଯେତେ ଆଗକେ ଯାଉଥିସି, ଆମକେ ବହୁତ ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲ୍ସି। ମୁଇଁ ବି ଯେନ୍ ଦିନୁ ଘର୍ ଭିତରୁ ବାହାରି କରି ଦୁକାନକେ ଆସ୍ଲି, ସେଦିନୁ ମତେ ବହୁତ କିଛି ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲିଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟେଡ଼ ବି। ସବୁଦିନ କିଛି ଗୁଟେ ନୂଆ କରବାର୍ଟା, କିଛି ନୂଆ ଶିଖବାର୍ଟା ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ହେଲେ ଇଟା କରବାର୍ଟା ବି ସହଜ ନାଇସେ। ଜୀବନରେ ଯାହା ବି କର, କିଛି ସହଜ ନାଇସେ। ଜୀବନ ଏକା ଆମର୍ କଷ୍ଟ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଆମକେ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ହେଲେ ବିନା ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ର ଲାଇଫ୍, ଲାଇଫ୍ ନାଇସେ। ଆପଣମାନେ ଶୁଣିଥିବେ, ସମସ୍ତେ କହେସନ୍ ଯେ ସେ ରାତାରାତି ବହୁତ କିଛି କରିଗଲା, ରାତାରାତି ବହୁତ ଆଗକେ ପଲେଇଗଲା। ଆମକେ ଦେଖବାର୍ ଲୋକକେ ବହୁତ ସହଜ ଲାଗ୍ସି ଯେ କେତେ କମ୍ ଟାଇମ୍ରେ ସେ ଏତେ ଆଚିଭ୍ କରିଗଲା। ହେଲେ ଯିଏ ଆଚିଭ୍ କରିଛେ, ସେ ଜାଣିଛେ ଯେ ତାର୍ ପଛେ ତାକେ କେତେ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ିଛେ, ଦିନ ରାତ ଏକ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ିଛେ। ହେଲେ ବିନା ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ରେ କାହାକେ ବି ସକ୍ସେସ୍ ନାଇଁ ମିଲିଥାଏ। ଆମେ ଭାବିଥିସୁଁ ଯେ ସବୁ କାମ୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ଥିସି, ଆଉ ସେ ଟାଇମ୍କେ ଜଗିକରି ଆମର୍ ଇଆଡ଼େ ଆରୁ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ପଲେଇ ଯାଉଥିସି। ହେଲେ ଟାଇମ୍ ହଉଛେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ଯେ ଆମକେ ୱେଟ୍ ନାଇଁ କରିଥାଏ, ଆମକେ ଟାଇମ୍କେ ହାତେ ଧରିକରି ଆଗକେ ବଢ଼ବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ଆମେ ଭାବସୁଁ ଇଟା ଆମର୍ ଟାଇମ୍ ନିସେ କିଛି କରବାର୍ ଲାଗି, ଆମକେ ଏଜ୍ ହେଇଗଲାନା, ଏବେ ଆର୍ କାଣା କାମ୍ କର୍ମା। ହେଲେ ସେ ଏଜ୍ରୁ ବି କିଛି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରନ୍, ନିଶ୍ଚୟ କିଛି ନା କିଛି ଆଚିଭ୍ କରିଯିବେ। କାମ୍ ଛୋଟ୍ ବଡ଼୍ କିଛି ନେଇ ଥାଏ, ଆମେ ଛୋଟ୍ରୁ ଏକା ବଡ଼୍ ହେଇଥିସୁଁ। ଲୋକ୍ କାଣା କହେବେ, ତାକେ ପଛେ ଛାଡ଼ି ଦିଅନ୍। ଯଦି ନିଜେ ଭଲ୍ କାମ୍ କରୁଛ, ନିଜର୍ ସାଟିସ୍ଫାକ୍ସନ୍ ଅଛେ ଆପଣଙ୍କର୍ କାମ୍ରେ, ତାହେଲେ ଆଗକେ ବଢ଼ି ଚାଲନ୍। ଇଟା ଦେଖନ୍, ଦୁକାନରେ ମୁଇଁ ଏତେ ଟାଇମ୍ କଟାଲା ପରେ ଏତେ କଷ୍ଟମର ବଢ଼ିଗଲେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଦୁକାନର ସିଚୁଏସନ୍ ଦେଖିକିନା ଜାଣିପାରୁଥିବେ। ମୁଇଁ ତାର୍ ମାନେ ବହୁତ କଷ୍ଟମର ହେଇଗଲାକେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସୁଟ୍ କରିକିନା ଦେଖେଇ ନି ପାରଲି। ଦୁକାନରେ କେତେ କପଡ଼ା ବାହାରେ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ସେଟା ଦେଖିକିନା ଜାଣିପାରୁଥିବେ। ଏଇଟା 12, 12:30 ହେଇଯାଉଥିଲାନା। ମୁଇଁ ସକାଲୁ ଯେନ୍ ଦୁକାନରେ ପଶଲି, କଷ୍ଟମର ଯେନ୍ତା ବଢ଼ିଗଲେ ମୁଇଁ ଟାଇମ୍ ବି ଜାଣି ନି ପାରଲି। ଆଉ ଏଇଟା ଯେତେ କପଡ଼ା ଥିଲା ମତେ ସବୁ ଏଇଟା ରଖବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ହେଲେ ଟାଇମ୍ ଯେତେବେଳେ ବେଶୀ ଓଭର ହେଇଗଲାନା, ତ ମତେ ଘରକେ ବି ଯିବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା, ଘରର ରନ୍ଧାବଢ଼ା ବି କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। କାଏଁଯେ କି ଯେତେ ବି କାମ୍ କରନ୍, ଖାନା ତ ଟାଇମ୍କେ ଏକା ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ତ ଏଇଟା ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ଦୁଇଟା ଯାକ କାଉଣ୍ଟର ପୁରା ଫୁଲ୍ ହେଇଛେ କପଡ଼ାରେ। ତ ମୁଇଁ ଫାଷ୍ଟ ଇ କାଉଣ୍ଟରର କପଡ଼ା ରଖିଦେଲି, କାଏଁଯେ କି ସାମ୍ନାରଟା ଫେର୍ ଯଦି କଷ୍ଟମର ଆସବେ ତ ଫେର୍ କପଡ଼ା ଦେଖେଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ତ ଫାଷ୍ଟ କାଉଣ୍ଟର ସାଫ୍ କରିଦେଇକିନା ମୁଇଁ ସେକେଣ୍ଡ କାଉଣ୍ଟରଟା ସବୁ ଛାଡ଼ି ଦେଇକିନା ମୁଇଁ ଇଟା କିଚେନ୍କେ ପଲେଇ ଆସଲି। ଆଉ ଦେଖନ୍, ହରବରରେ ମତେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ୁଛେ। ଆଉ କମ୍ ଟାଇମ୍ ଭିତରେ ମତେ ସରାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା, କାଏଁଯେ କି ଖାନା ତ ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଏକା, ଫେର୍ ଘରେ ବାପା ଅଛନ୍, ସେମାନକେ ତ ଠିକ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ଆମେ କାଣା କି ହଜବେଣ୍ଡ ଆସ୍ଲେ ଏକା ଆମେ ଖାଇସୁଁ। ଛୁଆମାନେ ବି ମନ୍ ନି କରନ୍, ବାପା ଆସ୍ଲେ ଖାଏମୁ ବୋଲିକରି କହେସନ୍। ତ ଆମେ ତିନ୍ ଜଣ ଜଗିଥିସୁଁ, ସେ ଯେତେବେଲେ ଆସ୍ଲେ ଆମେ ଖାଏସୁଁ। ହେଲେ ବାପାକେ ତ ଜଲ୍ଦି ଦେବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆସ୍ଲି, ଅଧା କପଡ଼ା ଛାଡ଼ି ଦେଇକିନା ମୁଇଁ ରନ୍ଧା ଘରକେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲି। ତାପରେ ମୁଇଁ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦଉଛେଁ। ମଝି ମଝିରେ ଯାଇକିନା ରାନ୍ଧ୍ଲା ଭିତ୍ରେ ବି ମୁଇଁ ଯାଇକିନା ଆରୁ କପଡ଼ା ଲତା ରଖିଦେସି।